Жунма лакраву къинну машгьурсса, лакрал дянив машгьурсса лу бур Насигьатул авам тӀисса, лакраву гьунчу къатӀан тӀи муцӀанину кӀулсса. Му луттираву бугу чивчуну бур, дуниялгу, ахиратгу данчисса инсан, хъунасса халишиву хӀасул хьунчисса инсан, гьарца ну цала къус гьарза хьунчисса инсан, гьарца хуну, мудан му аят калай тамам хьурча мукунсса инсан тӀий. Мудан му аят калай тамам къанахисса инсан, ми гьарца Аллагь наесса ниъматру мунан булунтӀиссар тӀий. Ялагу марцӀну, тӀайласса ниятращал, гъалатӀру дакъа халисну му аят дуккирча, мукунсса инсанначӀан щайтӀан гъан къахьунтӀиссар, яла сихӀирчи, сихӀирчи тӀисса му бягьу байсса, инсан икӀу, жин бикӀу, сихӀирчиная, зулмукарнаягу мукунсса инсан уруччинтӀиссар тӀий. Мунан мусибат, цӀуцӀаву ялун къадиянтӀиссар тӀий. Агарда му Аятул Курси цичӀав ялун азар, цӀуцӀаву дирсса чӀумал, цанма азарунния хъин хьуншиврул сававну буккирча, му аят сававну азаруннищагу инсан хъин хьунтӀиссар тӀий. Мунияту, жунма кӀуллай чаклер хъирив, жура дуккайсса азкарду, ми шариатрал ккаккан дурсса хъинну, ккаккан бувсса хъинну агьамсса суннат бушиву. Ми азкардаву бугу жува буккару Аятул Курси. Укунсса ванил мюнпат лакъшиву жунма кӀулну, цуксса ниъматру буккултрахь булайсса бушиву кӀулну, циксса бала-апатӀирттая инсан уруччайсса ушиву кӀулну гьукуммакъ, жува аьркинни му Аятул Курси дуккори цӀакьну бацӀаван. Яла-яла азкардаву. Утту бишинин хич. Аллагьу Тааланал жухьунна тавпикь дулуннав, идавсил, саллаллагьу алейгьи ва саллам, жунма лахьхьин бувсса, ккаккан бувсса суннатраву бусса мюнпат ци буссарив кӀулну, ми суннатиртте жува цӀакьну бацӀавансса, Аллагьу Тааланал жухьунма миннуя мюнпатгу булуннав, иншаллагьу рахӀман.